Айтыгъыз энди. Машинала, элге кёп машинала келе эди ол заманда, мен гитче заманымда. Школну аллы тола, тола, тола тура эди. Сёрек тюбюнден келе. Сора буланы нек келгенин киши билмей эди. Тукъумубузда къартла да бир-бирлерине айталла, была нек келгенин, нек келе болалла деп. Значит, биз кётерге келгенлерин билдик артда. Бизни кётерге. Ол заманда биз гитсек, юйюбюзде хар юйге юч солдатмы келген, Аллах? Экишер, ючюшер. Экишер, ючюшер. Бизни танышыбыз окъуна бир, бири Мустафаны танышы бир солдат. Аллах сакъласын. Сора андан кирдиле да, келдиле да, биз да затып тура эдик. Тургъуздула ёре. Биз да кийимлерибиз окъуна зокъ юсюбюзде. Къармалла бизни былай, хар затыбызны къармалла. Танг атмагъан эди алкъа. Сора къармалла да, не зат да бар эди, сагъыбыз зокъ, шкогубуз зокъ, затыбыз зокъ. Энди ала законда болгъан эте болур эле солдатла. Сора андан кийинигиз, кёчюрге келесиз, дейле да, бизге алай айтдыла. Юйден абери алдырмай эдиле. Алдырмайла абери. Юсюгюзге кийген кийимчиклеригизни алыгъыз, сора былай бир женгил зат алыгъыз, деп. Толукъму тура, алай болса. Сора андан болгъанлыкъларыбызны зыйдыкъ. Биз да зылай турабыз, сабийле. Эки сабий бир. Эртдик машина бла немеге, машинала болгъан жерге, бир машинагъа, школ къатына, анда школда. Биз Кюннюмде жашайыкъ, Кюннюм элде. Эртдиле да, бизни алай бир жерге сюелле. Биз бу немеле бла бирге, Хаджибекирлары къауумла бла бирге, эки-юч юй бирге хапсукъларыбызны зыйышдырдыкъ бу жерлерде. Хапсукъла да болгъанлыкъларын. Сора андан хар юйде алай ол формада киши кишини билген зокъду бир зат. Хапсукъланы жыйдыла, юйюбюзде бир зокъ, сора ол лезет болмагъан. Андан сора бизни элтдиле. Машиналагъа миндирдиле. Сюелле да, ол машинала да бир ёзлеринден тебиреб баралла. Бардыкъ, баргъан заманда мен вагонлагъа, бизни вагонлагъа элтип алгъан, поезд вагонлагъа. Юйле сунуб турама аланы, бизни анда зашарыкъ сунуб турама. Мен кесим билгеними айтама. Ой, ой, киргенде, биз мында къалай зашарыкъ, биз мында вагонла ичинде, дейме да. Сора мен тей бола боллукъ. Бир къауум юй бар аны ичинде. Малла ичген бар, уйгъанла, бизни ичгенле. Андан сора кётюрдюле бизни мындан, элтдиле, къарая болсун, ары поездла, къайры баргъаныбызны билмейбиз, бир зат да. 14 кюн барылды. 14 кюн да бола, андан да кёб эди. Кюн санларын мен билалмайма, аны, кёб, кёб эди. Бардыкъ. Къайры баргъаныбызны да билмейбиз, къайры къайтгъанларын да билмейбиз. Элтдиле да бизни, бир жерге тёкдюле анда. Не, Волга суу жанында. Волга сууда сора кемеге миндирдиле. Барыбызны да. Кемеге миндирдиле да. Бек уллу суу эди. Биз аны ичинде да башха болмаз. Барабыз, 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 къайры баргъаныбызны билмейбиз, кемеде. Юзюлген да этеди да, къургъан немеси, троса. Анда неме этелле, бир тартыб баргъан тросу. Яни къуюлуб, суугъа къуюлуб, ай, суугъа тартыб баргъан, суугъа деб алай барабыз. Ай, бу. Сора андан аны да къурайла, элтелле да баралла, сора ол заманда март заман болур эди, кырдыкла чыгъа тура эдиле. Ол заманда анда эртде кырдык бола болур эдиле. Сууну да жагъасында, эл болмагъан жерде, бир жерде къыртышха тёгелле бизни. Трапла салалла, былай немеле къыйыныракъ салалла, ол биз баргъан немеде. Баржала дейдиле былагъа ол заманда. Элтиб тёкдюле бизни ары. Сора теуе арбала бла, ат арбала бла болгъан хапсызлыкъларыбызны бир къазакъла. Таныгъан этмейик къазакъла не зат болгъанларын. Энди юйлеге элтелле деб сорабыз биз, не? Хазыр юйлеге. Барсанг а, къайры баргъанынг? Степде бош юйле зокъ, бир землянка кибикле къураб. Голый степь. Башында ана немелери да зокъ былай, къамыш, терек агъачлары. Просто къазылыб, землянкала. Алагъа экишер, ючер семьяны къуйдула. Юйлери ол болду бизге. Биз анда зашай кетдик бираз. Бек къыйналыб зашадыкъ. Энди аны мен полностью айталлыкъ тюйюлме аланы. 1-2 зылдан сора, 3 зылдан сора, сора огородчукъла этерге кюрешдиле. Огородланы да, суу да болмагъанлай, суугъарыб, суугъармасанг битмейди, суу болмаса. Ол заманда биз гитче эдик, мындан гитче болур эдик биз къайда. Ха, биз гитче эдик. Хапарны билалмайма ол заманда. Билген затымы айтайым. Сора зашай турдукъ, зашай турдукъ. Къыйналыб зашай турдукъ. Зашау йыракъгъа айланды. Огородла да этдик. Зер сюрюб, картош къазыб, отунубуз болмагъанлай, суубуз болмай, макъа кёллени ары бла бери тёгюб, каналны ичинде. Былай ары бери этиб, макъа ала тургъанлыкъгъа. Ма аллай суула бла зашагъанбыз анда бир къауум заман. Ол къыйынлыкъланы Аллах бизге къайтарыб бермесин мындан ары. Бу женнет дунияда. Ол заманда сора, ну, азыкъ зокъ эди. Энди бир бере болур, не билейим, продуктачыкъ бере эди. Бир худурлукъгъа. Будай бере эди, будайчыкъ, арпачыкъ бере, ана немеден, тюкеннге дегенде, бошай бойлу жарсынг. Къаба, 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 къаба. Нартюк, неме, нартюк болса да, будай болса да. Арпа болса да, сийли ашайыкъ. Ма ол формада, ол формада зашагъанбыз биз да анда. Не билейим, не айтайым, ана, сора зашау да иги болду анда да. Кёб къыйналыб тургъан. Уже, къыйналыб тургъан. Къырал зюзюм салды, хар зат уже тап болду. Кюйген жерге сюйденсе, былай степ, суу. Къаяла, затла зокъ эди. Ары къарасанг да, бери къарасанг да, степ эди, степле. Сора кёгертдиле хар затны, суу да салдыла, терекле салдыкъ кесибиз, гитче заманыбызда аланы. Зюзюм терекле салдыкъ, битдирдик, зер, совхозну баягъы юсюне салдыкъ. Бизни халкъыбыз. Юйчюклеге сыгъардыла, юйчюкле ишледиле. Юйчюкле да ишледиле. Къырал кючлери бла кирпич ишлеб, юйчюкле ишлеб, башына къамишле салыб, ма аллай зашауда зашагъанбыз ол заманда. Зюзюмлени ала битгенден сора, сора асыры кёб зюзюм болгъандан, асыры сорт кёб. Ол заманда къайсыны алыб ашарынгы да билмей сораб да, ол кюйген жерледе, бишген жерледе. Аллай бизни къыйыныбыз кетген, бизни миллетибизни анда. Тюзел жашаугъа чыкъгъанлай, бери кёчерге. Сора бери кёчерге, 13 жыл болгъандан сора болгъан болуб, сора бери кёчерге заман жетди бизге. Москвадан келген болур элле, кёчерге сюемисиз деб. Кёчерге сюймеген, терк келиб къалалмагъан эдик, бирлерибиз артдаракъ, бирлерибиз алгъаракъ келиб, алай, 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 алай кёчдюк да бери. Алай жыйышдыкъ бери. Энди шондан да бек иги жер эди ол, иги, артда иги жер эди. Биз болгъан заманда уа кюйген степди, аш-суу зокъ бир зат. Семьяла саулай къырылгъан эди кёбюсю. Адамларыбыз анда къалгъан эди, фронтдакъылары бери келген кюйде, келген кюйде. Сора не айтайым андан сора. Энди ол затланы кеслери аккурат неме табыб.